Hanik' nixhtej unin, chonhtiyoxhli pax tet hune' q'inale ti'. Yinh sb'i Skonhob' Ab'xub'al Popti', tinanh xhjab'e pax hunxa ni'an kuyik'ti': Tzet xuh swayikanh ixim ixim. Yet payxa, yet xtx'ojb'ikanh sat yib'anh q'inal, yet xtajiloj sat yib'anh q'inal, x'ok hune' ich niman wayilal. Ab' nixhtejal nhe xuh sq'ayiloj ixim ixim. Yet tu' xin etza sunil anma xkankanoj yinh manhtzetal. Hununtajnhe mak ay yixim, yuxin smalilal nhe xuh yalax ixim tet anma. Aytik'am xin xch'ib'toj hune' wayilal tu', xtanhkaniloj yinhatil ixim ixim. Maq'il matxa mak ay hunuj sat yixim ab'i. Ab' haxa xe'ej te' te' x'ichikoj anma slo'. Nanan slowi xe'ej te' te' xlo' anma. Xlolax xe' te' kenya, xe' te' yamo, xe' te' pol, b'oj xin sunilej tik'a nixhtej xe'ej te' te' xlolaxi. Hak tu' xuh yek'toj melmom q'inale xin. Ab' tolob' hune' tz'ayikalil ab' ay hun ya' komam xto munil b'et tet hune' eob'al yul k'u. Ab' k'uxan xin xilayoj ya' hun q'anej no' nixhtej tx'ekem. Xq'ay sk'ul ya' xin. Tanh k'uxan x'apni sat ya' yinh hune' no' inhe hun sat komi' ixim. Ab' x'ok ya' siq'a' ta b'ay xka sto no' ni'an tx'ekem tu'. Hak tu' xuh snacha hune' satilal hun ch'en ch'en yu ya'. Tanh ab' b'etu' hat xka yeliloj no' ni'an tx'ekem xil ya' tu'. Hunch'annhe no' inhe ixim sat ixim tu', wal no' yajb'ilxa matzet ib'il yu no'. Hak tu' xuh stxumni sb'a sk'ul ya' tzet wal yuten sb'a ya'. Haxka lanhan stib'ayiloj nhochalal yu anma, xul ya' yinh anhe yi'a'toj hun topan te' sajchi' yul yatut xin, xalni pax ya' tet hunxa ya' yuxhtaj. Skawanhilxa heb' ya' xto heb' ya' yila' b'ay x'eltij no' tx'ekem tu'. Ax apni heb' ya' b'ay no' tx'ekem tu' xin, x'ok heb' ya' stxumu' tzet wal yuten sb'a heb' ya'. Ab' ximikoj heb' ya' hun te' xtx'anhal te' sajchi' tu' yinh yiktaj hun no' tx'ekem, yaja' matzet xnacha yu no'. Kaw xa xkaj sakiniloj sk'ul heb' ya' xin, hak tu' xuh yok pax heb' ya' stxumuluj ta hatik'a no' x'eliloj b'oj sat komi' ixim tu'. Hatik'a no' yilal b'ay ximikoj heb' ya' te' sajchi' tu', haxkami ha' no' ohtajnhe b'ay k'uwan ixim, xhi heb' ya'. Hak tu' xuh yok heb' ya' saya' no' tx'ekem tu'. Hunaytik'a xa heb' ya' sayni no'. Ab' ax nacha no' xin, x'ok heb' ya' sxima'koj te' sajchi' yinh yiktaj no'. Hak tu' xute sb'a xin, nank'ulal ximikoj heb' ya' te' sajchi' tu' yinh yiktaj no', yunheb'al mach kaw xhojotz sk'ul no'. Ab' toq'an ye no' tx'ekem yet payxa tu', toq'an ye no' hakatik'a hunuj te' hub'al, mach yiktaj no' ab'i. Lahwi sximnikoj heb' ya' te' sajchi' tu' yinh yiktaj no', x'ok heb' ya' swab'antoj no' yul satilal ch'en ch'en tu' b'ay xka yeliloj no'. Haxka yohtajtik'a no' b'ay b'osan yajb'ilxa ixim ixim tu', xto no' xin, xto no' yul satilal ch'en ch'en tu'. K'uxan xin ayikoj no' yinh b'el yet xlahwiloj te' sajchi'. Matxa b'ay xtitikoj yajb'ilxa te', matxa pax b'ay xka stoko no'. Lanhoxanhe x'apnikanoj no' b'ay ayikoj sat ixim ixim tu'. Haxka kaw xnhik' sb'a no' xin, ab' x'okkano sut'no te' sajchi' tu' yinh yiktaj no'. Ab' hanik'xanhe yiktaj no' yet x'eliloj no'. Aytik'am hay k'itan sat ixim ixim tu' x'eliloj yu no', aytik'am oxlahonh ixim k'otzan ixim tu' x'eliloj yu no'. Ab' kaw xtzala heb' ya' komam ti' xin, xalni pax heb' ya': Hawohtaj wuxhtaj, wal Komam Jahaw ti' xtzala pax ya' jinh, chonh yoche pax ya', yuxinto ay pax ixim ixim tila, xhi pax heb' ya'. Ab' xmanhi heb' ya' ixim sat ixim tu' xin. Ab' x'ok naj munil yu heb' ya' yu stz'unni ixim. Kaw xwatx'e heb' ya' b'ay stz'unaytoj heb' ya' ixim. Yaj yalanhto mach xpoh ixim xin, hatotik'a xe'ej te' te' tu' xlo' pax heb' ya'. Haxa yet xpoh ixim, inhatil nhe x'ok pax ixim hunekxa, haxkami tx'ihal anma, mach k'uxanli ixim yinh anma. Ha' yet stz'unlax ixim yet skayel, q'a' tx'ihalxa xutelo sb'a ixim. Hak tu' xuh yitxq'alax ixim xol anma. Hak tu' xuh yichikoj anma sloni ixim hunekxa. Hak tu' xuh st'inhko paxikoj sat yib'anh q'inal hakatik'a yehi, x'ichikoj anma swatx'e' yawal hunekxa. Hak tu' xuh sb'ejnikan anma sloni hej xe' te' te'. Ab' hatax yet hunek wayilal tu' xin, hatax tu' xukan no' tx'ekem yinh haka' ye tinanh. Hatax yet xanikoj heb' ya' mama' te' sajchi' yinh yiktaj no', hatax tu' x'okkano sut'na yiktaj no', yuxin tz'ulik yiktaj no' tinanh. Hak ti' chu stanhko pax hune' ni'an kuyik'ti' ti', nixhtej unin. Yuxinto yilal jini paxilo yinh kuywab'al. Johtaj xin ta komi' ixim ti' xikiltaj ye ixim, yu komi' yuxinto nohnajonh, yuxinto xhkoq'an pax teyet ta xikiltaj cheyute pax heb'a yinh ixim ixim ti'. Ta ay ixim cheyil paxoj ta pak'alaj sat tx'otx' tx'otx', yilal jini paxkanh ixim, haxkami yu komi' yuxinto nohnajonh. Yuxinto xhjal pax teyet, kaw cheyil heb'a, kaw chetanhe heb'a, jilwej kob'a.